Kukue Nwole mɔ gyima ɛlilɛ ne. Bɛdɛdɛ nwolɛ ne nyane nyane mɔɔ bɛfa bɛdi zɔhane gyima ɛkɛ la. Ɔnwom kɛ adiema ne bɔle kukue ne la, bɛbitibiti muale muale bie mɔɔ bɛfa bɛdudu. Na egya, ɛka sɛ ɛnee kukue ne sɛ bɔ ɛwie ɛwolɛ bɛsɛ ɛnyɛ pɛpɛ ɛnyɛ dudu. Daabi, mɔɔ ɛwolɛ ɛnyɛ zɔhane. Ah, mɔti nwolɛ. Pin. Pin. Ah, kukue pin mɔɔ bɔ wadu. Ɛfɛ nso yukrɛ pin. Ah. Because of you. Yeah. Egya ma hɛmɛ ya. Ah, amen. Ah, okay, okay. Ewa yɛ kɛ, yɛde kukue mɔɔ yɛ pin ne. Yɛ pin. Ah, amen. Ɛhɛn, yɛ pin ne, amen. Pin no wo no wa. Wo no mo face. Ayɛ ka deɛ mo yɛ. Ah, okay. Saa nti noko mɔɔ ɔmaa yɛde kɛ noko ala kɛ, sɛ yɛande ye ɛkɛ ne a, yɛanva tabo a yɛanva. Egya, ɔnwom kɛ ala kɛ edwɛkɛ, maa mendie wɔ kpalɛ. Oh, asa ase bɛ gya, maa wɔ. Ɛhɛn. Yɛdua, yɛdokɔ yɛ, kɛ ɛfa yɛ, yɛkɔ zo yɛbiza ɛzoavolɛ mɔɔ ɛlɛnea Kukue Nwole, ɛzoavolɛ noko la. Mekile kɛ, ɛka sɛ ne, ɛnee lekile edwɛkɛ kɛ, wanvo wandoka zo kɛkɛ dudulɛ ne, ɔkɛ zo ɔbayɛ. Sɛ ɔnwu kɛ first ne, sɛ abonle nwonlɛ zɛhae a, yemɔ yɛto ye aze, na yɛadudu, na yɛayɛ ahomeka. Na ɛka sɛ, kɛmɔ abonle kpalɛ ne, ɛnee nwolɛ, na ɔle kukue kangelɛ la, yɛfa ye kangelɛ. Sɛ yɛanva tabo yɛande ɛkɛ ne, na sɛ yɛfa pin ne, yɛfa yɛwo a, ɔbamaa yɛ sakunu, ɛnea me sakunu, ɛkɔnwu kɛ yɛ sakunu ɛyɛ sɔm kɛlɛse bie wɔ ɛkɛ ne. Kɛ sɛ yɛanyɛ zɔhane a, ɔbapɛpɛ yɛ. Ɛhɛn, ati, ɔmaa yɛfa tabo a yɛfa towula. Yɛ kɛ mɔ. Mɔti tabo ɛhye, ɔbɔ ɛ sa ne anwo bane. Ɛhɛn. Tabo ɛhye bɔ ɛ sa ne anwo bane. Mɔti kɛkɛ kile lɛ. Ah, okay. Yoo. Ɔnrɛhyɛ bie a yɛbawie kɛkala bie, yɛwie a yɛfa ye ahole. Okay. Yɛbawie ala, ala, ala. Yɛlɛti, yɛkɔ zo. Ah, gyima bieko ne, yɛbɛti gyima bie, gyima bieko ne nwolɛ. Ɛhɛn, kola. Bɛdie gyina ne. Ti ye je ma sa. Yoo. Eza yɛlɛtoa gyima di ne azo, mɔɔ le Kukue Nwole gyima di ne azo. Still yɛwɔ zolɛ. Na ɔnwom kɛ mediema mɔ ɛbɔ kukue ne ɛwie, bɛdudu bɛwie. Kɛkala yeha ye edinlɛ ne. Na mɔɔ yɛ muala yɛ nye gua zolɛ la, menwu abonle abonle bie gua ɛkɛ zɛhae ne. Na ɔkye me adwenle ekyi. Egya ne mɔɔ ɔdi nwolɛ gyima la, ɔfɛta kɛ yɛbiza ye. Duzu gyima yɛɛ abonle ɛhye ɔdi ɔ? Egya, abonle ɛhye duzu gyima yɛɛ ɔdi ɔ? Yoo, meda wɔ ase somaa ne ala. Abonle ne mɔɔ wɔ ɛkɛ la yɛfa bie yɛfa yɛsɔ senle, yɛfa yɛto nwole ne. Yɛɛ menli bie noko bɛbato bie, bɛfa bɛkɔyɛ etua wɔ ne wɔ sa zo mɔ. Ati mɔɔ meze ye wɔ nwolɛ lɛ. Ah, abonle ɛhye. Ɛɛ. Mɔti abonle ɛhye, ɔnle debie mɔɔ bɛbado bɛagua la. Ɔdaye ɔlɛ gyima ɔdi. Ɛhɛn. Mɔti kɛkala zɛhae ne mɔɔ ɛkɛ zɛhae deɛ ne ɛwie la, kukue mɔɔ wɔ kodoku ɛhye anu, mɔti kɛkala zɛhae ne, ɛbua ɛbagua machine ne anu na. Ɛɛ, kɛkala, me spark machine. Na me spark machine ne ɔkɔ a, me ngakula mɔ, bɛla kɔ bɛ so a, ɛnee kono kono akɔ nzo ɛnee ɔlɛti. Ɛhɛn, yɛwie a, yɛfa ye ahole aze ne ɛnee yɛakpoto. Mɔɔ wɔ ɛkɛ lɛ. Yoo. Mediema alɔvolɛ, mekɛ adiema ne, ɔlɛba yeahyɛ ye gyima ne, mɔɔ le ye edinlɛ ne, kukue ne edinlɛ ne, ɔlɛba yeahyɛ ɔ bo. Mɔti, egya, toa gyima ne azo na yɛanlea mɔɔ ɔlɛkɔ la. Yoo, na. Yoo.